Tervehtused kaikile. Tervhen, mö olem Noid-grupp, mindai kuctas Vova. Minä olen Saša. Kahesas vodes päliči möst mö olem telekeitimpolel Kotikokki-programas. Ezmäižel kerdal mö keitim lent. Midä vaumičem tämbei, Vova? Muštad-ik, konz mö olim Piteriš gastrolil, kaikuččel kerdal, konz mö läksim pojezdalpäi, sigä oli mugoine kafe vokzalan läz? I mö söim sigä šavermad. Söim sigä šavermad, a möhemba nece kafe paloi. Oi-oi. Tämbei mö tegem eksperimentaližen vepsän šaverman, se nimitadas Francias šaverma à la veps, Germanias šaverma del veps, Italias šaverma del vepso magnificamente, mamma mia. Hüvä. Tehkam! Tehkam. Meile pidab otta kaks' pen't pomidorad, ogurc, salat, lavaš, luk, sol, perc, majonez i pol' kilod kalad. Meil om treska, no tö voit otta mitte taht kalad. Völ limon. A, limon mugažo. Nu midä, zavodim-ik? Zavodim. Sinä ota kalad, a minä čapan jur'kazmused. Otam kalalihan i čapam palaižikš muga. Minä otan jur'kazmused, ned om pestud, i minä čapan. Kalan palad panem staucaha. Ližadam solad. Da percad. Tämbei meil om ningoine challenge. Konz minä olin armijas, sigä pandihe kaikihe sömihe lujas äi lukad. I siš aigaspäi minä en navedi, en sö lukad nikonz. No tämbei minä tahton čapta luk ičein. Jumalanke. Vova, minä abutan sinei. Ei. Sinä oled tehnu sen. Nece oli lujas jüged. Panem rehtilän lämoile, valam pühävoid. Panem kalan. I žarim. Starinoiče, oma-ik sinai vepsläižed jured? Ka, minun vepsläižed jured oma Nažamjärv-küläspäi, mittušt nügüd' jo ei ole. Se oli Vologdan agjas. Oma-ik sinai? O, minun dedoi om Šokš-küläspäi, a baboi oli Šoutjärvespäi. A pagižihe-ik sinun kanzas vepsäks? Ka, minun baboi da prababoi pagižiba toine toiženke vepsäks. No lapsidenke da vonukoidenke pagižiba vaiše venäks. Mindai da sizart opetihe lugemaha 10-hesai. Nügüd' minä opendan vepsän kel't kursil. Sikš ku tämbei meil om šaverma kalanke, mö tegem mugoižen sousan: mö otam majonez, otam limon i ühtenzoitam i segoitam. Hüvä. Hüvä, magukaz. Kala om vaumiž. Om vaumiž. Nu midä tegem nügüd'? Sikš ku meil om kaik vaumiž šaverman täht, mö otam lavaš, leiktam sen kahthe palaha i voidam sousal. Nu i meil om jäl'gmäine hašk, panem jur'kazmused. Void-ik segoitada? Ja. Ližadan kazmused. A minä ližadan kalan. Nu i nügüd' luk. Navedid-ik sinä lukad? Ka, navedin lukad. Se om tarbhaine viruskibuišpäi. Nu, ližadam enamba sinei. Tarkas kärdim. Kärdim. Muga. I nügüd' žarim molembil polil. Vaumičen fol'gad. Otam sen rehtilälpäi da kärdim fol'gaha. Muga. Panem toižen da kärdim fol'gaha mugažo. Nece om lujas, lujas magukaz. Tozi magukaz. Nügüd' mö tahtoižim ozutada teile meiden klipan. Vova, mikš minun šaverma om lukata?